Matas ka king test papers, yang misan mu king bie mu. Oreni na deng test papers yu napun. Nobita, tikdo ka. Opu. Antimo ning sadya, matas na na ka man marka. Ot mo at na kang kabiasnan ne, dapat da kang pakipusan deng aliwa. Ay, tutu mu, ang galing. O, te, bitasang lalampas king dinalan, Ginu ku. Yapin ya itang anak a kabalitan king talinu ne. Yapin ya. Nobita, isasabian da na ka na naman ne. Ala ita. Malati yang bagay. Yari na ka king homework mu? Yari na ka mu king homework mu? Ay, ali pa. Aru. Nanu ne kasi ita? Kaybat na kasi ing kaya. Nanu, magyawa mu, kagising mu. Mita ka kari Shizuka? Nandin ka pa dapat king eskwela. Paninayan da na ka karin. E ka mu makarine kanyan. O, te, meyari yan ing kekang homework tambing. At na kakakupad, magurung ne ka mayari. O, te, ka patugot, tuknang na ka. Bista't man malambat ku neng gagawan ne, e ke pa yayari ne. Nung taga na, mainip ka, o kasi muna na ka, Doraemon. Migaganaka ku mu keka kabud na ka mu mimua. Ginu ku, nanung gawan ku keka? Oy, ini o, gamitan me pa ini. A? Nanu ya mu yan? Isulat me ing homework mu kanyan. Bakang tambing mayari. Ay ba? Aru? A? Ini na ini. A? Kabilis na. Kagaling na. Meyari na kung tambing. Nanu ya ini? Computer pencil. O tara, munta tana kari Shizuka. A, ka pa, ibalik me kanaku yan. Iparam me pa kanaku. Isubli me yan. Isubli me yan kanaku. O, atyu ka pa keni? Paninayan da na ka tamu king eskwela. At ne kasakit ing homework tamu ngeni. E ke pa yayari manggaman ngeni. Ante, sopan da ka. Arian ke. Kapilan ka pa meging matalinu? Kabiasnan mung taga na. E ke pa yayari ing kanakung homework. Ante, bie me kanaku. Makapamulala, makananu yang meging matalinu ing simbalang a yan? Mapalyaring atin lang sikretu. O tara, paninayan da na ka tamu king eskwela. Aru. Oneng, atin ya pang obra kening bale i tata ku. E tamu malyaring magmasigla. Nobita, minanu ka? Nobita, ali ka no man istorbu. Leme ing bolang a yan. Balamu mu, agawa no ding obra da ring mangatua. Sagli mu pu, salabat ku. O, kelan mu mu da? Ot kabira-bira. Wa pin ne. Aru, makapamulala. Ay, metung pa. Metung pa. Oreni na. Nanung malilyari keka? Balamu, ing muting mekainum yang panulu ne. Nanung panyabian mu, kabolangan mu? Kabang matudtud kung malalam, yaku naman, mag-aral kung mataktak. Inya e ko magtaka. Sige na, Nobita, ibalik mu ne kanaku yan. Nobita! Iparam me pa kanakung pasibayu. Atin kung exams bukas. Kamutingan mu, ing aus kanita, mamurait. Iparam me pa kanaku. Isubli mu ne kanaku yan ngeni mu naman. Iparam me pa kanaku. Ali. Kapamurait mu. Inya pala, inya pala, ketang lapis na ita. Buri ke mu namang gamitan. Yang nanung malyari, kuanan ke ita. Ilibut da ko at ipasyal king mabilug a yatu, patse dintang ne ing kekatamung bakasyun, saluan ko deng sablang buri mung saluan. Aru, katula ku. Sige pu, matudtud na kami. Atya, ot mengaku kang makanita? Pengaku ke ita, nung mangatas la ngan ding marka na, karing grades na. Apakarag mu ku mu, Ginu ku. Posible ya ita. Anggat gagamitan ke ing lapis a ini. E ku bisang lumibut king mabilug a yatu uling memurait ka. Doraemon, itukid da na ka man karin. At na kang kapamurait, Nobita, bala ka king bie mu. Doraemon! At mekarok lawe kanaku, pemulagatan na ku. O, menanu mu? Kailangan keng gamitan bukas. Atyu no ngan ding kekong test papers. Opu. O, magumpisa na kayu. Gumamit na ka mung karaniwang lapis. Babalik ku ne keka. O, si Map. Menikwa kung ebun. Aliwa ya ini. Nanu? Lawen meng masalese. Meyalilan yang peking lapis. Aliwa ya ining taganang lapis ku. Kapilan ya meyalilan? Ing kekatamung exam, tutu yang masakit, inya alang bitasang mipasar. Subali mu king metung, Damulag, tutu kang menigaral masalese. Buring sabian, ibalik me ing computer pencil kanaku. Ibalik me kanaku yan Damulag. Aray ku pu! O Tang, lawen me ing kanakung test paper. Masaya ka? Ay na, ninung apaliwa ka? Makananu kang menikwang matas a marka nung parati kang alang akakuang matas? Inya sinabi ku na keka, yang ausan da kang bolang, e ka mu sana mamurait. Oy, ninarindig pa ning alting computer pencil ya. Nanung milyari keka? E na ku bisang manikwang matas pang marka. Nanu ka nu?